Mānava i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie tuhaʻa hōhoʻa tāviri ʻātanuraʻa. Hiʻo mai tātou i te parau o te maniota. E māʻa tupu maitaʻi e te ʻōhie te maniota. Nō te fenua pōtiti mai ʻoia. E māʻa teie e faʻaʻapuhia ana i te fenua haumārū. E māʻa tōpū rā te maniota. E hiʻo mai ā tātou i roto i teie hōhoʻa tāviri, tōna tanuraʻa, tōna tupuraʻa, e nāhea i te tātara mai teie māʻa mai roto i te repo. E mea ʻōhie nō te tanu i te maniota, e tanuhia ʻoia i raro aʻe i te mahana, i roto i te mau huru repo atoʻa. Nō reira, e tanu i te maniota i roto i te hōʻē repo e ʻere atoʻa i te mea maitaʻi roa. Eʻita te maniota e pohe i te tau paʻurā. E tupu maitaʻi ʻoia, ʻa pīpī maitaʻi rā. ʻEiaha rā ʻia moʻehia ʻia tāviri i te repo nō te haʻamarū iāna, ʻia tupu, e ʻia toro maitaʻi te ʻata o te maniota. ʻIa pāpū tā ʻoe vāhi tanuraʻa, e māʻiti ʻoe i te mau ʻata maitaʻi, nō roto mai i te tahi atu faʻaʻapu maniota tahito, ʻo tei tupu maitaʻi, e 8 tae atu i te 18 ʻāvaʻe i te maoro. E mau ʻata maniota paʻari maitaʻi, ʻī i te rauʻere, ʻaita ʻoia i maʻimaʻihia, ʻaita atoʻa ʻoia i ʻamuhia i te mau manumanu. ʻA rave mai ai ʻoe i te mau ʻata maniota, ʻa hiʻo maitaʻi mai i rōpū i te ʻata, nō te rave mai tā ʻoe ʻata tanu. ʻA rave mai i te mau ʻata e 2 e tae atu e 4 tenetimetera i te meumeu, 25 ānei e tae atu i te 40 tenetimetera i te roroa. ʻA hiʻo atoʻa mai, mai te ono e tae atu i te hitu matamata. ʻEiaha roa atu ʻoe e rave mai i te mau ʻata matie, eʻita ʻoia e tupu maitaʻi. ʻA tāʻamu pāpū i te mau ʻata, e tīaʻi 10 mahana hou ʻa tanu atu ai. E tiʻa ʻia vaihohia e piti ʻāvaʻe i te maoro, i roto i te hōʻē vāhi mahana ʻore. Āteatea maitaʻi, ʻa tīaʻi noa atu ai i te taime au nō te tanu. Mai te peu e tāpeʻa maoro mai ʻoutou i te mau ʻata maniota, ʻeiaha ʻia moʻehia i te tāpū i te mau hiti o te ʻata, hou ʻa tanu atu ai. I te ʻōmuaraʻa o te ʻata, tāpū mai teie te huru, nō te faʻaʻōhieraʻa i te tupuraʻa o te ʻata. E tanu tiʻa noa, ʻaore rā e haʻafefe riʻi i te ʻata i roto i te repo, mā te tanu iāna haʻaʻāfa i te paeraʻi. Mai te peu e repo maitaʻi, e tanu i te mau ʻata i roto i te hōʻē āteatearaʻa 1 metera e 20 tenetimetera. E mai te peu e repo tano noa, ʻa tuʻu noa mai 1 metera i te āteatearaʻa. E mai te peu ʻia hiʻo atu ʻoutou e ʻere te repo maitaʻi, faʻaiti mai ia i te mau āteatearaʻa, i niʻa i te faito e 80 tenetimetera. Mai te peu ʻaita te mau ʻata i tupu, i muri aʻe e piti ʻāvaʻe i tōna tanuraʻahia, e tiʻa roa ia ʻia faʻaʻāpīhia te mau ʻata. ʻIa vai ineine noa ia te tahi mau ʻata. I roto 15 e tae atu i te 20 mahana i te maoro, e ʻōteo mai hoʻi te mau rauʻere ʻāpī. E ʻere i te mea faʻahepohia i te ʻō i te ʻāpoʻo, hou ʻa tanu atu ai te mau ʻata maniota. Terā rā, e nehenehe atoʻa ia ʻoe e haʻamaitaʻi i te repo, mā te tuʻu atu i te repo haʻamaitaʻi, piʻihia compost, ʻānoʻihia i te tūtae moa maro. E tanuhia te mau aʻa i te tau paʻurā, hou aʻe i te tau ua, i te hopeʻaraʻa o te ʻāvaʻe Tītema. Terā rā, e nehenehe atoʻa e tanu i te mau mahana atoʻa o te matahiti. Mea au aʻe i te tanu i te ʻatiraʻa ʻāvaʻe, ʻaore rā, piti e toru mahana nā mua mai. ʻEiaha ʻia haʻamoʻe-atoʻa-hia i te ʻūtaru i te ʻaihere i roto i te mau hepetoma mātāmua. I muri aʻe hōʻē ʻāvaʻe e te ʻāfa i te maoro, faʻaʻī faʻahou i te repo nā te hiti o te ʻata, 10 tenetimetera aʻe i te teitei, nō te faʻaʻōhieraʻa i te tupuraʻa o te aʻa, e ʻia vai mā noa te fenua. Haʻapaʻo maitaʻi, eʻita te ʻata maniota e tanuhia i roto i te hōʻē faʻariʻi tiare. E tanuhia rā i roto i te repo nō te hōʻē tau maoro. E ʻoʻoti-rima-hia te maniota e vaʻu ʻāvaʻe i muri mai i te tanuraʻahia. Tei te huru atoʻa rā o te ohi māʻa o te maniota e i tōna tupuraʻa. ʻIa reʻareʻa te mau rauʻere, e tātara mai i tā ʻoutou māʻa maniota. Faʻatano noa rā, ʻia au i tō ʻoutou hiaʻai o te mau mahana tātaʻitahi, ʻa māuʻa te māʻa maniota. ʻEiaha atoʻa rā ʻia vai maoro noa i roto i te repo, nō te mea e paʻari roa te aʻa maniota mai te rāʻau ra te huru. Nō te tātara mai te mau māʻa maniota, e tāpū i te mau ʻāmaʻa, i te mau rauʻere, tāpūpū faʻahuʻahuʻa, nō te haʻamaitaʻi faʻahou i te repo, ʻaore rā, ei māʻa nā te ʻanimara. E vaiho 30 tenetimetera i te roa o te ʻāmaʻa maniota i te teitei, i niʻa aʻe i te fenua. Mai te peu e mea marū te repo, e e mea pāutuutu maitaʻi ʻoe, ʻa huti rima noa mai ia te ʻata, nō te tātara mai tā ʻoe māʻa maniota. Tātara marū noa mai rā, ʻeiaha ʻia pēpē, nō te mea e ʻoʻohia noa mai ia te mau manumanu, e e pē ʻoiʻoi noa atoʻa tā ʻoe maniota. ʻAita ia e tāpeʻa maoro mai. I Pōrīnetia, e tanuhia te mau maniota marū, fātata ʻaita e taʻero i roto. ʻUa rau huru o te maniota e faʻaʻapuhia nei. E māʻitihia mai ra te maniota ʻia au i te huru o tōna tupuraʻa, tōna vai-maoro-raʻa, e tōna huru ʻia faʻaruru anaʻe i te maʻi. Nō te mea hoʻi ē, e paʻari te maniota i roto i te 8 e tae atu i te 18 ʻāvaʻe, e tanuhia te maniota e tētahi atu mau māʻa tē paʻari ʻoiʻoi atoʻa, mai te tō papaʻā ānei, te pipi, te ʻōporo puroroa, te ʻaratita, te mereni papaʻā ānei, e te vai atu ra. I roto i te parau nō te faʻaʻapuraʻa nātura, nō te haʻamaitaʻi i te repo, e faʻaʻohuhia te tanuraʻa o te māʻa. Mai teie te huru, nā mua roa e tanuhia te mau tini ānei, e ʻia oti e tanuhia te maniota, i muri mai e tanuhia te pipi, e ʻia oti e vaiho i te repo ʻia rāhui. ʻIa oti teie tau faʻaearaʻa, e rave faʻahou mai te ʻōmuaraʻa. E tiʻa ʻia haʻapāpūhia tē vai ra te hōʻē tāpau ʻuoʻuo i roto i te tumu maniota mai te rauʻere e tae roa i te aʻa. E nehenehe teie tāpau ʻuoʻuo e faʻataʻero ia tātou ʻia ʻamu noa atu tātou. Terā rā, nō te ʻiriti i terā taʻero, e tiʻa ia tātou ʻia ui, ʻia horoi, ʻia tāmaro maitaʻi, ʻia tunu iāna, hou ʻa ʻamu atu ai. ʻUa riro te maniota ei aʻa faʻahiahia mau. Pārahi, e fārerei ia tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī.